Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Алнашысь вуриськись нылъёс «Эктоника» нимо дӥськут коллекция кылдытӥзы. Соос школаын дышетско ай, нош быгатонлыкъёсынызы тодмо удмурт дизайнеръёслэсь бере уг кылё. Журналист, шаерчи, калыкез дышетон удысын отличник, Дэри ёрослэн дано адямиез Мария Ишматова та нуналъёсы юбилейзэ пусйиз. Со вань улонзэ, ужзэ удмурт калыклы сӥзиз. Шаерамы лек вирус инфекциосъя эпидеми гож 68 процентлы ортчемын, ивортэ Роспотребнадзорлэн управлениез. Кылем арня вискын пуэд висёнъёс 16 сюрслэсь ятыр улосчиосмылы паласькизы. 52 муртлы лаборатория амалэн грипп диагноз пуктэмын. Санитар эмъясьёслэн верамзыя, 2017-тӥ арлэн кыкетӥ арняяз грипп пусъемын Вавож, Воткинск, Кез, Киясово, Сюмси, Юкаменск, Якшур-Бӧдья, Яр ёросъёсын, Ижевск, Воткинск, Глазов, Сарапул каръёсын. Ог 42 процентаз учыръёсы А грипплэн H3N2 вирусэз шараяськиз. Б грипп шедьтэмын 3 процентаз учыръёсы. Та толвылтӥ Удмуртиын лаборатория амалэн 219 учыръёсы грипп диагноз пуктэмын ни. Таиз пуэд но мукет висёнъёслэсь, кезьыт куазьлэсь кышкасьтэм улосчиосмы понна ивор. Туннэ вуэз вӧсяло, оскисьёс пылатонэз, крещениез пумитаны дасясько. Уин уно адямиос люкмесъёс дуре лыктозы, кезьыт вуэ пырозы, шуръёс, тыметъёс вылын нимысьтыз интыос усьтӥськозы. Югдурез МЧС-ысь, МВД-ысь ӧнерчиос чаклалозы. Эмчиос но, черкын ужасьёс но ало, пыласьконо вань куронъёсты санэ басьтыса. Адями быдэс арня ӵоже быгатоз аслыз со святой вуэз басьтыны. А так, тани шуом, со сямъёсъя, чакламъёсъя, как раз пыласько тӥни та нуналысен, тросэз лыктыны, то шуо, уин пыласькыны. Но нош ик шуисько, всё-таки осконэн чакласькыса кулэ и тазалыкты чакласа. Эрик радэз утисьёс кыл кутон улэ кыскизы школаын дышетскись нылашты коньяк басьтэмез понна 1944-тӥ арын вордӥськем воргоронэз. Сое вузкарон интыын пуктылэм видеокамераослы луыса шедьтӥзы. Тодады вайытом, 30-тӥ толсуре Воткинск вӧзысь нюлэскын кынмыса кулэм нылашез шедьтӥзы. Та учыръя следовательёс эскерон ортчытӥзы. Тодмо луиз, нылаш одӥг классын дышетскись пияшен ӵош нюлэскын курытсэ юэм. Кӧня ке улыса эшез кошкем, нылашез огназэ кельтэм. Эскерон ужъёсъя шараязы нылашлэн куремезъя кык ӟенелик басьтэм воргоронэз. Со быдэ вуымтэосты кудӟытӥсь суретъёсты юонэ кыскем понна статьяя кыл кутон улэ кыскемын, соя 3000 манетозь штраф чакламын. Толшор кутсконын энергетикъёс 3000 пала коркаосты эскеризы катэз тӥяса ды кужымез кутэмлы. Рейдэ 165 энергетикъёс пыриськизы. Соос 270 сюрс киловатт электроэнергиез талам сярысь актъёс гожтӥзы. Озьы ик ды кужым сётӥсь сӧзнэтэ катэз тӥяса итӥськем понна сизьым учыр шараязы. Сыӵе йыртэманъёс адямилэн тазалыкезлы яке улонэзлы но кышкытлык вайыны быгато. Йыртэман шараяське ке, тыриськонъёс уката но бадӟымесь луо. Нош соос дырыз дыръя ӧз тыриське ке, уж судэ кошке. Пусъёно, Росси катъя ды кужымез лушкасьёс уголовной кыл кутон улэ но кыскемын луыны быгато. Балезино ёросысь Исак но Эркеш гуртъёсын улӥсьёс кынмо. Ортчем ар пумын отын выль модульной котельнойёс пуктыны кутскизы, но туннэ нуналозь соос ужаны кутскемын ӧвӧл на. Исак гуртын котельноен эстӥськись мер юртъёсын но ньылез кык этажо коркаосын кезьыт луэ. Школаын дышетскисьёс 10 градусозь гинэ шунам кабинетъёсын пуконо луо. Вуж котельной тыро-пыдо уг ужа, нагрузкаез уг вормы, нош выль котельной пумозяз быдэстымтэ на. Подрядчикъёс ужъёсты 15-тӥ толсуре йылпумъяны кулэ ни вал. Али лэсьтӥськисьёс шуныт нуись гумыосты шобыръяло. Кызьы шуиз Исак муниципал кылдытэтлэн тӧроез Олег Перевозчиков, кезьытъёс ортчем бере котельноез лэзьыса эскерозы ини. Ваньмыз шекъёстэк ортчиз ке, юртъёсы шуныт тырмыт вуыны кутскоз. «Эктоника» ним табере, эктон позыръяськон сяна, удмурт егитъёслы сӥзем дӥськут коллекция но. Сыӵе проектэз быдэстӥзы Алнашысь вуриськись нылъёс. Соос школаын дышетско ай, нош быгатонлыкъёсынызы тодмо удмурт дизайнеръёслэсь но бере уг кылё. Анастасия Тутаева Алнаш палъёсы «Эктоника» коллекциез дунъяны вуылӥз. Нылъёслы удмурт шамо дэремъёс вань ке, пиосмуртлы аспӧртэм удмурт дӥськут секыт шедьтыны. Люба Красильникова, Алнаш школаысь егит дизайнер, та буш интыез тырмытыны басьтӥськиз. Со как бы мынэ удмурт дукес порма. Татын астань ваньмыз, со клетка мынэ ини татын. Закрашенный со луэ горд. Дӥськут кылдытон Люба понна хобби, но кин тодэ, оло, азьланяз нянез но луоз. Та ӧрын Любалэн али ик киыз вольыт мынэ. Удмурт коллекцияз, кылсярысь, одӥг кутскемен нылъёслы но пиослы но дӥсьёс дасяз. Нырысь кагаз вылын, берло эшъёсыныз ӵош вурыны кутскизы. Первый мон учкисько, вроде подходит кадь шуса. Собере уже дышетӥсьёсын обсуждаем, кызьы точно луоз ини, кызьы чебер адӟиськоз. Турттӥськом карыны, чтобы удмурт пӧрмамед луоз со. Алнаш школаын вуриськонъя кружок 20 ар пала ужа ни. Ог вакытэ мылокыдо пиналъёс ичи луылӥзы ке, али выльысь люкаськыны кутскизы. Соин валче выльзэ но тунсыкозэ лэсьтыны мылкыд эшшо но пуроме. Вормонъёсты но кема возьмано уг луы. Любалэсь суредэськемзэс адӟим но, ну, кызьы солыд юрттӥське, например. Басмалы, конечно, со туж секыт али. Туж дуно басмаос, Алнашын уката туж секыт шедьтын, мынӥськом Иже, Можгаысь шедьтӥськом, тӥни озьы вуриськом, спонсоръёсмы ӧвӧл милям, ӧжыт туж спонсор шедьтӥськом, ну, луыло, конечно. Соин сэрен но Любалэн коллекциез кылем арзэ кагазъёс вылын кыллиз. Берло нош нылашъёс 2-3 толэзь куспын малпанэз улонэ пыӵатӥзы. Басмаен юрттӥз школазы но «Мынам Удмуртие» телеканалысь «Эктоника» проект. Соин но дӥськут коллекциялы нылъёс «Эктоника» ним сётӥзы. Мон туж шумпотӥсько, то что мынам озьы пӧрме шуса. Азьланьын мынам ещё но умойгес луоз дыр шуса малпасько. Кыӵе ке выль коллекциялэсь? Ну, луылэ, кожаный, например, сьӧд сыӵе. Тоже удмурт шуом. Удмурт ӧвӧл ни со, но удмуртсэ мынам тоже потэ али кареме, например, свадебный дэремъёсын. «Эктоника» коллекция чапак ми кадь удмурт егитъёслы, шуо нылъёс. Куд-ог удмурт ужрадъёсын дӥськутсэс егитъёс возьматӥзы ни, синйылтӥсьёс вань, пӧлазы асьме удмурт кизилиос но. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Якшур-Бӧдьяысь ляб адӟисьёслэн школа-интернатазы куинетӥ арзэ ини удмурт кылъя «Палэзь» творческой объединение ужа. Отчы 10 пиналъёс пырисько. «Палэзь» объединенилэн кивалтӥсез Нина Широбокова ачиз кылдытӥз ужан программа. Соя пиналъёс, тодон-валанъёс басьтэм сяна, кырӟанъёс, эктонъёс дышето, конкурсъёсы пырисько. Программа куинь арлы чакламын. Нырысетӥ араз пӧртэм ёросъёсысь лыктэм пиналъёс асьсэ семьязы, гуртысьтызы сям-йылолъёссы сярысь ивортонъёс люказы. Кыкетӥ арзэ бырем гуртъёслы сӥзизы. Дэмен инкуазе потазы, картаез дышетӥзы. Нош туэ саклык вордскем шаерлы. Пиналъёс музей ужен тодматско. Вань занятиос удмурт кылын ортчо. 10 пинал пӧлысь куинез рос-прос тодо анай кылзэс. Соос пӧлын Иван Богатырёв но. Мыным кулэ тодыны мынам, ой, анай кылме. Мон туж яратӥсько сое. Гуртын мон анайёсыным вераськисько. Сэре песянай доры ветлӥсько, со монэ дышетэ. Москва улосысь Пересвет карын суй-пыдзыя сӧсыр луэм спортсменъёслэн Россиысь чемпионатсы ортче. Ӵошатсконъёсы 19 улосъёсысь спортсменъёс вуэмын. Улосчимы Владислав Лекомцев Россиысь чемпион луиз. Нош Владимир Кононов но Михаил Тукмачёв 10 устоосыз пӧлы пыризы. Телефон пыр герӟаським Владислав Лекомцевен. Та вормонэн гужем ужам ужлэн результатэныз, гужем сборъёсын трос ужам, и тӥни со результат сётӥз, и мон туж шумпотӥсько, что быгатӥ кык гонкаын ик нырысетӥ инты басьтыны. Володялы тоже шумпотӥсько, малы ке шуоно, аресэз но вань ини, ещё быгатэ пиналъёслы задор сётыны, что монэ но чуть выиграть ӧз кары, ассэ, мон малпасько, быгато сое возьматыны азьланяз но. Ӵошатсконъёс 28-тӥ толшорозь луозы. Куасэн бызьылонъёс бӧрсьы чакламын на биатлон. Отын но Владислав Лекомцев кужмоосыз пӧлы шедён понна нюръяськоз. Мукетыз шумпотонзы асьме паралимпиецъёслэн коляска вылын баскетбол шудонъя сӧсыръёслэн «Локомотив» командаязы. Куинь выль коляскаоссы кылдӥзы, котькудӥзлэн дуныз 100 сюрс манет. Сыӵе кузьым лэсьтӥз Элькун тӧро Александр Соловьёв. Ортчем ар пумын со сӧсыръёслэсь шудонзэс учкыны вуылӥз. Соку со оскытӥз, быдэс Россиын кутӥськись баскетбол шудонъя коляскаос луозы асьме командалэн но. Вуж коляскаоссы атлетъёслэн ӵемысь бекыръяськылӥзы, нош выльёсаз нимысьтыз юнматон арбериоссы вань. Соос чакламын юри защитникъёслы но нападающийёслы. Коляскаос вылын баскетбол шаерамы куинетӥ арзэ азинске. Спортсменъёс медальёс утон сярысь малпасько ни. Гужем соос инвалидъёс куспын Россиысь чемпионатэ пыриськозы. Журналист, краевед, калыкез дышетонъя удысысь отличник, Дэри ёрослэн дано адямиез, Трокай Борисов нимо премиялэн лауреатэз Мария Ишматова удмурт калыклэн одӥгез яркыт кизилиез. Та нуналъёсы со 80 арессэ пусйиз. Вань улонэз, ужез Мария Ишматовалэн, Мария Дмитриевналэн сӥземын удмурт кылмес, культурамес утёнлы но азинтонлы. Али гинэ «Алнаш колхозник» газетысь жингыртӥзы, ӟечкыласа, о ведь, мон отын тоже редактор вал куке но. Ой, ми тонэ ум вунэтӥське, ми тонэ яратӥськом, шуо. Шумпотоно. Та нуналъёсы Мария Ишматовалы трос адямиослэсь ӟечкыланъёс вуизы: я телефон пыр, я гожтэтэн, я нимысьтыз дораз лыктыса. Гажало Дэри черкогуртын та кышномуртэз. Со валамон: Мария Дмитриевна ачиз но кытын гинэ ӧз ужа, школаын дышетӥсь луыса, редакциын, ёросысь райкомлэн секретарез. Котьку нырысь интые пуктылӥз адямиез гажанэз. Ой, калыкез туж яратӥсько вал. Калыкен пумиськылыны, калыкен вераськыны, о ведь, соос. Вот кыӵе ке но энергетика сёто вал кадь, потэ. Туж умой, туж кельше вал, вот, общественный уж. Мария Ишматова Дэри ёросысь удмуртлыкез азинтонын трос уж нуиз. Со кивалтӥз «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн Дэри ёросысь ёзэтэныз, мылокыдо пырыське «Дэмен» огазеяськонэ. Солэн кичӧлтэменыз Завьялын усьтӥськиз шаертодонъя музей, арлыдоослэн мӧзмон клубзы. Удмурт калыкез гажа, удмурт калык понна турске. Каждый адямиос турске ӟеч карыны, умой карыны. Сыӵе адямиос али ичи. Каждый ас понназ турско улыны. А со сыӵе ӧвӧл. Калыклы юрттэ, калыклы валэктэ туж трос, кызьы улыны кулэ. Задор, сюлэмыныз котьку егит, со али но выль малпанъёсын улэ, со дась азьланяз но удмурт мерлыко ужрадъёсы пыриськыны. Тон шудо адями, шуисько аслым ачим, о ведь. Кыӵе чебер, умой семьяын будэмын. Кыӵе визьмоесь адямиосын котыр ласянь эшъяськемын, а. Эшъяськемын, о. И вот туж шумпотӥсько аслам 80 аресам таӵе умой, чебер лыктэмелы. Дунне вылэ чебер пытьы кельтыны, ӟеч уж лэсьтыны вордӥське адями, шуэ Мария Ишматова. Та кылъёс быдэсак аслаз улэмез сярысь верало. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Алнаш ёросысь Ӧрка гуртысь «Выль ӟардон» ансамбль выль арез выль вормонэн мытӥз. Нижний Новгородын ортчем фестивальын коллектив лауреат ним басьтӥз. Вормонъёссы понна данъетъёссы Ӧрка гуртъёслэн йыло. Тодады вайытомы, кылем арын «Выль ӟардон» ансамбль вить калыккуспо но Россиысь фестиваль-конкурсъёсы пыриськылӥз. Ваньмаз ик нырысетӥ инты утӥз. Берло вормонъёссы пӧртэм калыккуспо ужрадъёсы пыриськыны сюресъёс усьтӥзы. Туэ гужем Ӧрка гуртъёслэсь устолыксэс дунъяны быгатозы Ялтаын но Италиын. Таин туннэ ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.